Laiza muklum kata shani shagu ngu na, Hkali ana jem mu ai machyi masha law jat wa nga ai majaw, mung shawa yawng Hkali ana makawp maga lam hpe chye na hkan sa na matu, Muklum Hkamja Rung kaw na ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hpe shani shagu lawk langai hpang langai galaw nga ai lam nga ai re. Hkali ana grau nna jem mu wa ai gaw, lai wa sai April shata kaw nna, ndai shata mi tup hkra, Hkali ana jem mu ai machyi masha marai 100 jan nga ai lam, Muklum Hkamja Rung kaw na chye lu ai. Hkali ana makawp maga ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam hpe, May praw 4 ya shani kaw nna lani mi lawk langai kaw shang nna galaw nga ai hta, May shata praw 9 ya shani lawk masum kaw galaw ai lam nga ai rai nna, kaga lawk ni hta mung matut manoi galaw mat wa na re nga nna, Muklum Hkamja Du Magawng La Din tsun ai. Ndai Hkali ningmu jahpaw hpawng ngu hta e langai gaw, anhte ndai ya ya byin nga i, ya ya byin nga ndai Laiza muklum kata kaw e Hkali ana hte seng ai hpe i, jau tau na, ndai Hkali byin nga masa ni law wa re majaw gaw, mung chying mung shawa yawng ndai tau nau na i makawp maga la na matu, rang wa chye lu na matu, i sadi na hkan nang hkan sa lu na matu, ndai hpe madung yaw shada ai, lahkawng hku na gaw ndai Hkali ana hpe e, anhte ni shayawm ai hta shamyit shatsai ai ngu maga de i, sa wa lu na matu yawng hpe e, ga saw ai hte ningmu jahpaw ai lam re ai, ngu. Muklum kata Hkali ana jem mu ai masha law jat wa ai majaw, muklum kata nga ai lawk shagu hte hpyen yan mung shawa ni nga ai shara ni hta Hkali makawp ninghkap tsi ni hpe gat nna makawp ninghkap ai lam ni galaw nga ai rai nna, mung shawa ni yawng mung Hkali ana hpe jau makawp ninghkap ga nga nna, ningmu jahpaw hkaw tsun ningmu jahpaw ai re hpe mung chye lu ai. Laiza muklum kata na mare lawk shagu de Muklum Hkamja Rung hte Ginjaw Hkamja Dap ta gindun let Hkali ana hte seng nna, makawp maga ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng ni galaw nga ai lam chye lu ai.